ལགས། ཐི་ནོང་ཨའི་ཏེན་ག་ཕྲེང་བ་ག་ངོ་སྤྲོད་ཟེ་མོ་དུ་ཞུ་ལེ་ལགས། སྤྱིར་བཏང་ཕྲེང་བ་དག་ཁན་ཁེ་པུ་གནམ་མེད་ས་མེད་མང་པོ་ཅ་ལགས། ཕྲེང་བ་ག་དབྱེ་བ་མང་པོ་ཅ་ལགས། ནི་ཞི་རྒྱས་དབང་དྲག་ག་ཕྲེང་བ་སོ་སོ་ཅ་ལགས། དེ་ནི་རང་མོ་ཐི་ནོང་ཕྲེང་བ་ཧང་ག་ཕྲེང་བ་ག་ངོ་སྤྲོད་ཞུ་ལེ་ཡ་དག་ནི་ལགས། ཨའི་ཏེན་བོ་དྷི་ཙིཏྟ་ག་ཕྲེང་བ། བོ་དྷི་ཕྲེང་བ། བོ་དྷི་ཕྲེང་བ་ཨི་ཀ་ཐ་འོ་དག་ག་ངོ་སྤྲོད་ཟེ་མོ་དུ་ཞུ་ལེ་ཞུ་ལེ་ལགས། ནི་ཧ་ནི་ལགས་དག་ནི་ལགས། ཞི་རྒྱས་དབང་དྲག་ག་ཕྲེང་བ་ག་ངོ་སྤྲོད་མ་ཞུ་བ། ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་འོ་མ་བོ་དྷི་ཕྲེང་བ་དང་། བོ་དྷི་ཙིཏྟ་ག་ཕྲེང་བ་ག་ངོ་སྤྲོད་ཞུ་ལེ་ག་རྒྱུ་མཚན་ནང་གི་ལགས་དག་ནི་ལགས། ཨའི་ཏེན་སོང་མང་པོ་གི་ད་ན་འོ་ད་བོ་དྷི་ཙིཏྟ་ག་ཕྲེང་བ་དག་ཁན་ཁེ་པུ་གནམ་མེད་ས་མེད་རྩ་ཆི་ལུ་རྩིན་ཅ་ལགས། གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆི་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་རྩ་ཆི་ལུ་རྩིན་ཅ་ལགས། གི་ནི་རང་མོ་རྩ་ཆི་ལུ་རྩི་ལེ་རྩི་བ་མ་གཏོགས་གི་ནི་རང་འོ་དུ་བོ་དྷི་ཕྲེང་བ་ཁེ་པུ་རྩ་ཆི་ལུ་གི་ལེ་གི་དང་ཁེ་པུ་ནི་འོ་དུ་ཁེ་པུ་རི་ཛན་དང་ འོ་དུ་ཁེ་པུ་མཁྱེན་ཁན་ཁེ་པུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཉུང་ཉུང་ཅ་ལགས། འོ་ནུ་བ་ག་མཁྱེན་མེད་ག་དེ་དག་གི་འོ་ད་སྐོར་ག་ཏི་དང་ཞུ་ལེ་གི་ས་བ་མི་ཡོ་ཅ། འོ་དུ་དང་འོ་ད་ཐུམ་ག་ཨོམ་ཅན་ཅིག་གི་ཕྲེང་བ་དག་ཁན་ཁེ་པུ་ག་ཕྲེང་བ་གཅོད་ཁན་ག་སོང་བ་ཧང་ད་བུ་ཆ་སེ་མོ། ཕྲེང་བ་དག་ཁན་ཨི་བི་གཅོད་ནི་བུ་གཅོད་པེ་ཆོག་པེ་མོ། ཕྲེང་བ་ག་རྡོ་རྗེ་ཐོང་ཕྲེང་བ་ག་ཀུད་པང་གཅོད་ནི་ལགས། ཨི་བི་གཅོད་ནི་བུ་གཅོད་པེ་ཆོག་པེ་མོ་ཨ་ནི་ལགས། འོ་དུ་ཆོག་པེ་དང་ཨི་བི་ཆོག་པེ་མ་ཆོག་པེ་འོ་ད་སྐོར་ག་དང་། ནི་ཨོམ་ཨི་བ་སྔགས་ཧང་ད་བུ་དྲང་ནི་བུ་བཛྲ་གུ་རུ་དྲང་ནི་མ་ཎི་དྲང་ནི་བུ་ཡིག་བརྒྱ་གསང་ནི་བུ་འོ་ན་སྐབས་ག་ག་དང་ཁེ་པུ་ ཕྲེང་བ་ཁེ་པུ་ལེཕཊ་དང་རའིཊ། ཨེ་པ་དང་ཨེན་པ་ག་ཨི་བ་ག་ཨི་བི་གི་དྲང་པེ་ཁེ་ལེ་མོ། འོ་ད་སྐོར་ག་ཅིག་ཐི་ནོང་བདུད་རྩི་ཐུང་ཐུང་ཐུར་ག་འུ་དུ་ངོ་སྤྲོད་ཐོར་ཨ་ལེ་ཞུ་ལེ་ལགས། འོ་ནུ་ཞུ་ལ་ག་ནེ་བ་ག་ཐུག་པེན་སོས་པེ་ག་ནེ་བ་ག་རེ་བ་དང་རེ་ལྡེ་ནེ་བ་ག་དོགས་པ་འོ་ནུ་སེ་པེ་ག་རེ་བ་ཅ་ཞུན་ཅ་ལགས། གལ་སྲིད་ནེ་བ་འུ་དུ་ཁེ་པུ་ཇ་ག་ཐི་ནོང་འུ་དུ་གཟིགས་ཁན་ཁེ་པུ་སྲིང་མོ་གི་ནི་ལགས། ངེས་པར་དུ་ནེ་བ་གི་ཇ་ག་ག་ཏག་ཨ་ནི་མ་ལ་འུ་དུ་དུར་ནང་ཤོ་ཞུ་ལེ། ལགས་སོ། ལགས་སོ་ཇི་དི་ཚེ་མ་བཀག་པ་གྲ་སྒྲིག་ཞུ་ལེ་ལགས། ནི་སྤྱིར་བཏང་ཨའི་ཏེན་ག་ཐི་ནོང་ཨམ་ཆི་མང་པོ་གི་རང་ཕྲེང་བ་དག་ཁན་ཁེ་པུ་ཤོ། དྲང་ག་ཐུར་ག་བསམ་བློ་མི་ན་མེ་ལགས། དྲང་ག་ཐུར་ཤོ་རྩི་ལེ་གི་ལ་ནི་འུ་དུ་ད་བུ་བསམ་བློ་མི་ན་གནམ་མེད་ས་མེད་ནོར་བ་གི་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ་ལགས། ནོར་འཁྲུལ་ག་ནོར་འཁྲུལ་ཡང་ནོར་བ་གི་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ་ལགས། སྤྱིར་བཏང་ཨའི་ཏེན་ཕྲེང་བ་དག་ཁན་ཁེ་པུ་ཤོ་དྲང་ག་རྩི་ལེ་ཐུར་ག་མང་གི་ལགས། འོ་ནུ་བུ་དཔེ་ཆ་འོ་ནང་ག་གསུང་མ་ཅ་དག་ནི་ལགས། མདོ་གསེར་མིག་ནང་ག་ཧང་ཏེ་གསུང་མ་ཅ་ཨ་ནི་ལགས། འཁོར་བའི་ཕྱོགས་ལ་མི་འཕྲེང་ཞིང་། ཆོས་ཀྱི་ཕྱོགས་སུ་འཕྲེང་བ་ཡིན། ཨ་ནི་འུ་དུ་ད་བུ་ཕྲེང་བ་ག་དོན་དག་འུ་དུ་ད་བུ་གནམ་མེད་ས་མེད་རྩ་ཆི་ལུ་གི་འུ་དུ་ད་བུ་གསུང་ནང་མ་ཅ་ཨན་ཞུ་ལེ་ལགས། ཨོམ་ཨའི་ཏེན་ག་གསུང་བ་བ་ཁེ་མང་པོ་གི་རང་ཕྲེང་བ་ནང་ཁེ་པུ་བོ་དྷི་ཕྲེང་བ་ཁེ་པུ་གནམ་མེད་ས་མེད་རྩ་ཆི་ལུ་ཅིན་རྩིན་ཅ་ལགས། རྩ་ཆི་ལུ་རྩི་ནི་ངོ་ཅ་ལགས། གི་ནི་རང་བུ་འུ་དུ་ངོ་ནི་བུ་རྩ་ཆི་ལུ་རྩི་ནི་ངོ་ནི་བུ་གི་ནི་རང་བུ་རྩ་ཆི་ལུ་གི་ལེ་གི་དང་ཁེ་པུ་དུ་གི་ལེ་གི་དང་ཁེ་པུ་ཤོ་ཨའི་ཏེན་བོ་དྷི་ཕྲེང་བ་ཁེ་པུ་ཤོ་བོ་དྷི་ཙིཏྟམ་བོ་དྷི་ཕྲེང་བ་ཤོ་འུ་དུ་ཁེ་པུ་ཧང་ཏེ་གི་བ་ཤོ་སེམས་ཁན་ཁེ་པུ་གནམ་མེད་ས་མེད་མཁྱེན་ཁན་ནམ་སེམས་ཁན་ཁེ་པུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཉུང་ཉུང་ཅ་ཞུ་ལེ་ལགས། འོ་ནུ་གི་བ་ག་ཏེན་གི་ཇི་ཐི་ནོང་ཏི་དང་དུ་རུ་འུ་དུ་ནི་བོ་དྷི་ཕྲེང་བ་ཁེ་པུ་རྩ་ཆི་ལུ་གི་ལེ་གི་དང་ཁེ་པུ་འུ་དུ་སྐོར་ག་ངོ་སྤྲོད་ཟེ་མོ་དུར་ཞུ་ལེ་ཞུ་ལེ་ལགས། ཨོམ་འུ་དུ་བོ་དྷི་ཕྲེང་བ་ཁེ་པུ་རྩ་ཆི་ལུ་ཤོ་ཧང་ཏེ་རྩ་ཆི་ལུ་གི་ལ་ཡ་དག་ནི་ལགས། རོ་ག་མཚན་ཁོ་ར་རང་དཔེ་ཆ་ནང་ག་ཚེ་འབངས་དཔེ་ཆ་ནང་ག་ཧང་ཏེ་གསུང་མ་ཅ་ཡ་ན་ལས་རབ་འབྱམས་པའི་ཕྲེང་བ་ཨན་གསུང་མ་ཅ་ལགས། བོ་དྷི་ཙིཏྟ་ག་ཕྲེང་བ་ཨ་ནི་མ་གསུང་མ་ཅ་ལགས། ལས་རབ་འབྱམས་པའི་ཕྲེང་བ་ཨན་གསུང་མ་ཅ་ལགས། ལས་རབ་འབྱམས་པའི་ཕྲེང་བ་དག་ཁན་ཁེ་པུ་བོ་དྷི་ཙིཏྟ་ག་ལས་རབ་འབྱམས་པའི་ཕྲེང་བ་ཤོ་ཧང་ཏེ་མྱོང་པ་གི་ལ་ཡ་དག་ནི་ཚེ་ནང་ཏེ་མྱོང་པ་གི་ལ་ཡ་དག་ནི་ལགས། བོ་དྷི་ཙིཏྟ་ག་ཕྲེང་བ་གི་རོ་གི་ལས་ཧང་སྒྲུབ་ནི་བུ་རོ་གི་ཞི་རྒྱས་དབང་དྲག་ག་སྔགས་ཧང་ད་བུ་སྒྲུབ་ནི་བུ་འུ་དུ་བོ་དྷི་ཙིཏྟ་གི་སྒྲུབ་པེ་ག་ནུས་པ་དང་རོ་ག་མཐུན་རྐྱེན་དང་འུ་དུ་ད་བུ་ཚང་པ་ཙ་འུ་དུ་དྲང་ནི་བུ་དྲང་པེ་ཆོག་པེ་ཨ་ནི་འུ་དུ་ད་བུ་གསུང་མ་ཅ་ཞུ་ལེ། འོ་ནུ་གི་བ་ཏེན་གི་བོ་དྷི་ཙིཏྟ་ག་ཕྲེང་བ་ག་མཚན་བུ་ལས་རབ་འབྱམས་པའི་ཕྲེང་བ་ཨ་ནི་འུ་དུ་ད་བུ་གསུང་མ་ཅ་ཞུ་ལེ་ལགས། འུ་དུ་པུས་ཀི་ན་ནི་ཨོ་མ་རྒྱུད་སྡེ་ནང་ག་ཧང་ཏེ་གསུང་མ་ཅ་དག་ནི་ལགས། ཞི་རྒྱས་དབང་དང་མངོན་རྒྱལ་ལ། བོ་དྷི་རྩི་ནི་ལས་ཀུན་རྒྱལ་གསུང་མ་ཅ་ལགས། བོ་དྷི་ཙིཏྟ་ཁེ་པུ་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁེ་ཆོ་གནམ་མེད་ས་མེད་རྩ་ཆི་ལེ་གི་ལེ་གི་དང་ཤོ་ཧང་ཏེ་གི་ལ་ཡ་དག་ནི་འུ་དུ་བོ་དྷི་ཙིཏྟ་རོ་ཐུར་གི་བོ་དྷི་ཕྲེང་བ་ཐུར་གི་ནི་རོ་གི་ཕྲེང་བ་ཐུར་གི་བོ་དྷི་ཕྲེང་བ་ཐུར་གི་རོ་གི་ཞི་རྒྱས་དབང་དྲག་ག་སྔགས་ཧང་དྲང་ནི་བུ་དྲང་པེ་ན་ལེ་ཡ་ནི་དྲང་པེ་ཆོག་པེ་དྲང་པེ་ག་ རོ་ག་མཐུན་རྐྱེན་ཚང་པ་ཅ་ནི་འུ་དུ་ད་བུ་གི་བ་ཏེན་གི་བོ་དྷི་ཕྲེང་བ་ཁེ་པུ་རྩ་ཆི་ལུ་གི་ལེ་གི་དང་ཁེ་པུ་འུ་དུ་ད་བུ་གི་ལ་ཨ་ནི་དཔེ་ཆ་ནང་ག་འོ་ནི་གསུང་མ་ཅ་ཞུ་ལེ། ཨོམ་བྲག་ཁེ་བུ་བྲག་ཨོ་ཐ་ག་ཤེལ་ག་ཕྲེང་བ་བ་ཀི་དང་། ནི་ཨོམ་ཨོ་ན་བ་ཀི་ཀི་ནི་ཞི་རྒྱས་དབང་དྲག་ག་ཕྲེང་བ་ཞི་རྒྱས་དབང་དྲག་ག་སྔགས་དང་། ཧང་སྒྲུབ་ནི་སྒྲུབ་པེ་ན་ལེམ་ཨོ་ན་བ་ཀི་རྩ་དང་པོ་ལས་སྒྲུབ་པེ་མ་ཆོག་པ་ཨ་ནི་མ་ན་ལ་ཨ་ནི་མ་རུང་པ་ཨ་ནི། བོ་དྷི་ཙིཏྟ་ག་ཕྲེང་བ་ཐུར་གི་ཞི་རྒྱས་དབང་དྲག་ག་སྔགས་ཧང་དྲང་ནི་བུ་དྲང་པེ་བཛྲ་གུ་རུ་དྲང་ནི་བུ་དྲང་པེ་ཆོག་པེ་མ་ཎི་དྲང་ནི་བུ་དྲང་པེ་ཆོག་པེ་ནི་ཡིག་བརྒྱ་དྲང་ནི་བུ་དྲང་པེ་ཆོག་ནི་ཨོམ་ཨའི་ཏེན་ག་ རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མ་ག་གཟུངས་སྔགས་གསང་ནི་བུ་དྲང་ནི་བུ་དྲང་ནི་ཆོག་པེ་ཨུ་ཐུ་གི་ཤོ་སྔགས་ཧང་དྲང་ནི་བུ་དྲང་པེ་ཆོག་པེ་ཨ་ནི་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་དྲང་པེ་ཆོག་པེ་ག་ནུས་པ་ལྡན་མ་ཅ་རོ་ག་མཐུན་རྐྱེན་ཚང་པ་ཅ་ཨ་ནི་ཨུ་ཐུ་བུ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་མདོ་ནང་ག་ཨུ་ཐུ་གསུང་མ་ག་གི་བ་ག་ཏེན་གི་ཤོ་ཨུ་ཐུ་བོ་དྷི་ཙིཏྟ་ག་ཕྲེང་བ་ཤོ་རྩ་ཆི་ལུ་རི་ལེ་རི་ནང་གི་བུ་ཤོ་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་གི་བ་ལ་ཨ་ཞུ་ལེ། ཨུ་ཐུ་ད་བུ་ཁེན་མི་ག་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆི་ལུ་གི་བ་ལ་ཨ་ཞུ་ལེ། བོ་དྷི་ཙིཏྟ་ཕྲེང་བ་ཁེ་བུ་ཤོ་རྩ་ཆི་ལུ་གི་ལ་ཡེག་པ་མ་གཏོགས་ནི་རྩ་ཆི་ལུ་གི་ལེ་གི་ནང་གི་བུ་མ་ཁེན་ནི་ལ་ཨུ་ཐུ་བུ་ཏི་དང་མ་འགྲིག་པ་ལ་ཨ་ཞུ་ལེ། ཨུ་ནུ་གི་བ་ཏིང་གི་བོ་དྷི་ཙིཏྟ་ཕྲེང་བ་ཁེ་བུ་རྩ་ཆི་ལེ་གི་ལེ་གི་ནང་རིང་ནང་ཆི་ལེ་གི་ལེ་གི་ནང་ཤོ་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་གི་བ་ཤོ་ཁེན་མི་ག་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆི་ལུ་གི་བ་ལ་ཨ་ཞུ་ལེ། ཨུ་ནུ་ད་བུ་གི་བ་ལ་ཨ་ཞུ་ལེ། ལགས་སོ། ཨོམ་ཅི་ཨོ་ཐ་ཚིང་ཚིང་ཧང་ཞུ་ལེ་ཡ་དག་ནི་ལ། ཨའི་ཏེན་ཁེ་བུ་ནི་ཨོམ་ཕྲེང་བ་གཅོད་པའི་སྐབས་ཕྲེང་བ་གཅོད་ཅ་མི་ཕྲེང་བ་གཅོད་ཐངས་དང་ཀུད་པང་གཅོད་ཅ་མི་ཀུད་པང་ཁེ་བུ་གཅོད་ཐངས་ཁེ་བུ་སོང་ཨི་བི་གཅོད་ནི་བུ་གཅོད་པེ་ན་ལེ་མོ་དག་ནི་ལ་རྩ་དང་པོ་ལེ་མ་ན་ལ་ཨ་ཞུ་ལེ་ལ། ཐི་ནོང་ངམ་ཅི་ཨི་བི་ཤེག་ཤེག་གཅོད་ན་མི་ཕྲེང་བ་ཁེ་བུ་ཡམ་ལང་ཟ་མི་ཨི་བུ་གི་ནི་ཨ་བི་མེ་མི་ཨི་བུ་གི་ནི་གཅོད་ན་ཨུ་ནུ་རྩ་དང་པོ་ལེ་གཅོད་པེ་མ་རུང་པ་ཨ་ཞུ་ལེ། ཨོམ་ཕྲེང་བ་ཁེ་བུ་དང་ཕྲེང་བ་ག་ཀུད་པང་གཅོད་ཁན་ཤོ་སོང་ཨི་བི་གཅོད་པེ་ཁེ་ལེ། ཟ་མིན་གི་གཅོད་པེ་ཁེ་ལེ། ཟ་མིན་བུ་ལོ་ཟེ་མོ། ལོ་གནམ་མེད་ས་མེད་ལོ་སོང་དུར་སོང་ཡིག་ཚེ་སོང་སམ་སོང་བི་ཤི་སོང་ང་བར་ག་ཨུ་ནུ་ད་བུ་ཟ་མིན། ཨུ་ནུ་ག་བུ་བསམ་པ་བཟང་པོ་གཟུགས་ཤིང་ལེགས་པོ་རྨོངས་རབ་སེམས་པ་གཙང་མ། ནི་ཨོ་ན་ནང་ག་ནི་ལུས་པོ་ག་དྲི་ཞིམ་ལེགས་པོ། ནི་ཡམ་ལང་པ་ཀམ་འབྲེལ་བ་མོ་ཀླུ་འབྲེལ་མོ་ག་ཨུ་ནུ་ད་བུ། ནི་ཟ་མིན་གི་ནི་ཕྲེང་བ་ཁེ་བུ་ཤོ་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་ཟ་མིན་གི་གཅོད་པའི་ཁེ་ལེ་ཨེ་སུ་མ། ཨུ་ཐུ་ད་བུ་ཟ་མིན་གི་གཅོད་ནི་ལ། ཨུ་ཐུ་ད་བུ་ཟ་མིན་གི་ཕྲེང་བ་ཁེ་བུ་གཅོད་ནི་ལ། ཨུ་ནུ་ཕྲེང་བ་ཁེ་བུ་ཨེ་བ་དྲང་། ཨུ་ནུ་ད་བུ་ཕྲེང་བ་དང་མྱོང་པའི་རེ་ནི་དྲང་པའི་མྱོང་ནི་ལ་ཨེ་བ་ཁེ་བུ་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བ་སྐྱེ་རྒ་ན་འཆི་གི་སྡུག་བསྔལ་ལས་བསྒྲལ་བའི་ག་དངོས་གྲུབ་ཁེ་བུ་གནམ་མེད་ས་མེད་དོ་ཟོ་མྱོང་པའི་ཨ་ནི་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་དཔེ་ཆ་ནང་ག་འོ་ནི་སུ་མ་ལ་ཨ་ཞུ་ལེ་ལ། ཨུ་ཐུ་ཁེ་བུ་དཔེ་ཆ་ནང་ག་ཧང་དེ་སུ་མ་ལ་དག་ནི་ལ་འོ་ནི་སུ་མ་ལ་ལ། གཞོན་ནུ་མ་ཡི་སྐལ་བའོ། དེ་ཡང་གཟུགས་མཛེས་ལུས་རྫོགས་ཤིང་། གཙང་ཞིང་དྲི་ལྡན་སྙན་པར་སྨྲ། དེ་ཡང་སྐལ་བ་ཕྲེང་ཐག་ནི། གྲོལ་བའི་དངོས་གྲུབ་སྐྱེ་བར་འགྱུར། ཨ་ནི་དཔེ་ཆ་ནང་ག་འོ་ནུ་ད་བུ་ཨེ་སུ་མ་ལ་ཨ་ཞུ་ལེ། འོ་ནུ་གི་བ་ཏིང་གི་ཕྲེང་བ་གཅོད་པའི་ག་བུ་ནི་ཨའི་ཏེན་ཨི་བི་གི་གཅོད་པའི་ཁེ་ལེ་དག་ནི་ལ། ཕྲེང་བ་གཅོད་པའི་བུ་ཡམ་ལང་ན་ཟ་མིན་ཉིག་ཙིང་ནང་གི་ངེས་པར་དུ་ཟ་མིན་གཅོད་པའི་ཁེ་ལེ། ཟ་མིན་བུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ལོ་ན་ཟེ་མོ། ལོ་ཟེ་མོ། ནི་ཨུ་ནུ་བུ་ཟ་མིན་གནམ་མེད་ས་མེད་རྨོངས་རབ་ཆོ་ག། གཟུགས་ཤིང་ལེགས་པོ་ཆོ་ག། ལུས་པོ་གཙང་མ་ཆོ་ག། ནི་ཆ་སེང་ནི་བུ་ཆ་གནམ་མེད་ས་མེད་འཇམ་པོ་ཨ་ལེ་ཆོ་ག། བསམ་པ་གི་ནི་བསམ་པ་བཟང་ཏོག་ཏོ་ཆོ་ག། ཨུ་ནུ་བུ་ཡམ་ལང་ཀམ་ལུས་འབྲེལ་མོ་ག་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་ཟ་མིན་ཐུར་གི་གཅོད་པའི་རེ་ནི་ལ། ཨུ་ཐུ་ཕྲེང་བ་ཁེ་བུ་སྐུད་པང་ཁེ་བུ་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་ཟ་མིན་གི་གཅོད་པའི་རེ་ནི་ལ། ཨུ་ཐུ་གི་ཨེ་བ་སྐྱེ་རྒ་ན་འཆི་ཁམས་གསུམ་འཁོར་བ་སྐྱེ་རྒ་ན་འཆི་སྡུག་བསྔལ་ལས་ཡ་བསྒྲལ་བའི་ག། འབྲེལ་བའི་རེ་བའི་ག་དངོས་གྲུབ་ཁེ་བུ་གནམ་མེད་ས་མེད་དོ་ཟོ་མྱོང་པའི་ཨ་ནི་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་སུ་མ་ལ་ཨ་ནི་ཞུ་ལེ། འོ་ནི་གི་བ་ལ་སྐུད་པ། ཨོམ་ཨོ་ཐ་ཚིང་ཚིང་ཅི་ཧང་ཞུ་ལེ་ཡ་དག་ནི་ལ། ཐི་ནོང་ངམ་ཅི་ཕྲེང་བ་ཁེ་བུ་ཤོ་ཨེ་བ་ཕྲེང་བ་ཁེ་བུ་ཤོ་འོ་ནི་ཨོ་ཐ་གི་དྲང་ནི་ཨོ་ཐ་ཤེག་པ་ཀམ་ལོང་ནི་ཨོ་ཐ་གི་ཇི་ནི་འོ་ནི་དྲང་ན་ཚེ་བང་གི་ལ་འོ་ནི་ཀོ་ལོ་ལོ་དྲང་ན་མི་ལ། འོ་ནི་ཨ་ལ་ཀ་སོང་མང་པོ་གི་འོ་ནི་ཀོ་ལོ་ལོ་ལ་དྲང་པའི་ཁེ་ལེ་མོ། ཨོ་ཐ་དྲང་ནི་ཨོ་ཐ་ཤེག་པ་ལོག་པའི་ཁེ་ལེ་མོ་ཨ་ནི་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་དྲི་བ་ཇིམ་ག་མང་པོ་ལ་ལ། གི་ནི་རང་བུ་ཇི་ཨོ་མ་ས་གི་དཔེ་ཆ་ག་ལ་མ་འོ་ནི་ཁེ་བུ་ཨོ་ཐ་ཤེག་པ་ཇིར་བའི་ཁེ་ལེ། འོ་ནི་མ་ཇིར་བ་ཨོ་ཐ་ཀོ་ལོ་ལོ་ལ་ཨོ་ཐ་ཀོ་དྲ་རི་འོ་ནི་དྲང་ནི་བུ་ན་ལེ་ཨ་ནི་དཔེ་ཆ་ནང་ག་རྩ་དང་པོ་ལེ་མ་ཇི་ཤི་ལ། གི་ནི་རང་བུ་དཔེ་ཆ་ནང་ག་ཧང་སུ་མ་ལ་དག་ནི་ལ། ཨོ་མ་ཨའི་ཏེན་ག་ཕྲེང་བ་ཨ་ཐ་ཐུང་ག་ལ་མེ་ཐུང་ག་ཤ་རང་ཁེ་བུ་ཇི་རྡོ་ཟིན་ནི་པེ་ལ། ཨུ་ཐུ་ཕྲེང་ང་རྡོ་ཟིན་ཤོ་ཧང་ག་མཚོན་དོན་གི་ལ་ཡ་དག་ནི་ལ། དཔེར་ན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ད་བུ་མཚོན་དོན་ད་ནི་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་གསུང་ཐུགས་གི་ལ་ཨ་ནི། སྐུ་གསུང་ཐུགས་ག་མཚོན་དོན་གི་ལ་སུ་མ་ལ། གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་གསུང་ཐུགས་ལྡན་གི་བ་ག་མཚོན་དོན་གི་ལ། ཨུ་ནུ་མཚོན་དོན་གི་བ་ཏེན་གི་ཨེ་བ་གི་འོ་ནི་ཀོ་ནི་ཨེ་བ་ག་ག་དང་ཙོག་པ་གི་ག་ཐུང་གི་བུ་ལི་ན་ལེ་མ་ན་ལེ་མ་ཅུ། ནེ་བ་ག་ག་དང་གི་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ། ཨུ་ཐུ་ཁེ་བུ་ནེ་བ་ཏེ་སམ་ལོ་མི་ཨན་ཞུ་ལེ་ལ། ཇང་གི་ནི་ལ་ཇི་གི་གི་ནི་ཨོ་ཐེ་གི་དོང་ད་དྲང་ནི་ཨ་ཐ་ག་ཤེག་པ་ལོང་ནི་འོ་ནི་ཨ་ན་གི་ནི་དྲང་ཅ་ཨན་ཞུ་ལེ་ལ། འོ་ནུ་ད་བུ་ཨུ་ཐུར་ཞུ་ལེ་ལ། འོ་ནི་གྱོ། ཨོམ་ཨོ་ཐ་ཚིང་ཚིང་སོང་མང་པོ་གི་ལ། ཕྲེང་བ་ཁེ་བུ་ཤོ། ཨོ་ཐ་མི་ཡོང་པའི་དྲང་པའི་མོ། ལ་ཡོང་པའི་དྲང་པའི་ཡ་ཨ་ནི། སོང་ཚེ་བང་གི་ལ་ཡོང་པའི་དྲང་ན་སོང་ཚེ་བང་གི་མི་ཡོང་པའི་དྲང་ན་ཧང་ཏེ་གི་ལ་ཡ་ཨ་ནི། ཨུ་ཐུ་ད་བུ་དྲི་བ་ཐུར་མང་པོ་ཇིམ་ན་ལ། གི་ནི་རང་བུ་ཨོམ་ཇི་གི་གི་ཨ་ནི་ལ། ག་དང་མི་ཡོང་པའི་རང་དྲང་པའི་ཁེ་ལེ་ཨན་ཞུ་ལེ། ཞི་རྒྱས་དབང་དྲག་ག་སྔགས་ཧང་ད་བུ་ཆོ་ནི་བུ་ངེས་པར་དུ་ག་དང་ཁེ་བུ་ལ་ཡོང་པའི་དྲང་པའི་ཁེ་ལེ་གྱོ་ལ། ག་དང་ཁེ་བུ་མི་ཡོང་པའི་དྲང་པའི་ཁེ་ལེ་གྱོ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ་ལ། སྔགས་ཧང་ད་བུ་ཧང་ད་བུ་དྲང་ནི་བུ། ཧང་ད་བུ་ཞི་རྒྱས་དབང་དྲག་སྔགས་ཧང་ད་བུ་དྲང་ནི་བུ། བཛྲ་གུ་རུ་དྲང་ནི་བུ་དྲ་མ་ཎི་དྲང་ནི་བུ་དྲ་ཧང་དྲང་ནི་བུ་ངེས་པར་དུ་ཨའི་བ་ཁེ་བུ་ཤོ་ག་དང་མི་ཡོང་བའི་དྲང་བའི་ཁེ་ལས་གི་ཝ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ། ཨུ་ཐུ་བུ་ཨི་བི་གི་སྲུང་མ་ལ་ཨ་ནི་ཨའི་ཏེན་སློབ་དཔོན་ཆེན་པོ་པདྨ་འབྱུང་གནས་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཞལ་དབུ་སུ་ཨ་ནི་དོང་དང་དཔེ་ཆ་ནང་ག་འོ་ནི་ཨན་གསུང་དོ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ། ཧང་ཏེ་སྲུང་མ་ལ་དང་ནི་ལ། ཀུན་ཀྱང་དབེན་པ་སྐུ་ཉིད་དེ། ཀྱེ་ལག་པས་མི་འཕྲེང་ཞིང་ཨ་གསུང་མ་ལ་མི། ཀུན་ཀྱང་དང་ན་ཞི་རྒྱས་དབང་དྲག་ག་སྔགས་ཧང་དང་ཧང་དྲང་ནི་བུ་ག་དང་མི་ཡོང་བའི་དྲང་བའི་ཁེ་ལས་ན་མ་གཏོགས་ག་དང་ལ་ཡོང་བའི་རྩ་དང་པོ་ལས་དྲང་བའི་མ་ཆོག་པ་ན་ནི་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་གསུང་དོ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ་ལ། འུ་ནུ་གི་ཝ་བརྟེན་གྱི་ཨའི་བ་ནི་ཨའི་ཏེན་ག་མ་ཎི་དྲང་ནི་བུ་དྲ་བཛྲ་གུ་རུ་དྲང་ནི་བུ་དྲ་ཞི་རྒྱས་དབང་དྲག་ག་སྔགས་ཧང་ད་བུ་དྲང་ནི་བུ་དྲ་དྲག་པོ་གི་ནི་ཞི་བ་གི་ནི་ཧང་དྲང་ནི་བུ་ག་དང་མི་ཡོང་བའི་རང་དྲང་བའི་ཁེ་ལས་གི་ཝ་ལ་ཨ་ནི་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་གསུང་མ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ་ལ། འུ་ནུ་ད་བུ་གི་ཝ་ཁེ་བུ་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་ཁེན་མེ་རེ་ནི་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་གལ་ཆི་རུ་གི་ལ་ལ། ཐི་ནོང་ངམ་ཅི་ཨའི་ཏེན་སྲུང་བ་བ་གི་མང་པོ་གི་ད་བོ་དྷི་ཕྲེང་བ་དང་བོ་དྷི་ཙིཏྟ་ག་ཕྲེང་བ་ནི་གནམ་མེད་ས་མེད་རྩ་ཆི་རུ་རྩི་ནི་མང་པོ་གི་རང་ངོ་ཅ་གི་ནི་བུ་ངོ་ནི་བུ་རྩ་ཆི་རུ་གི་ལ་ཡིག་པ་མ་ད་རྩ་ཆི་རུ་གི་ལ་གི་ནང་ཁེ་བུ་ཤོ་སེམས་ཁ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁེན་ཁ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཉུང་བུ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ། འུ་ནུ་གི་ཝ་བརྟེན་གྱི་ཐི་ནོང་བོ་དྷི་ཙིཏྟ་ཁེ་བུ་བོ་དྷི་ཙིཏྟ་ག་ཕྲེང་བ་ཁེ་བུ་རྩ་ཆི་རུ་གི་ལ་གི་ནང་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་གི་ལ་ཨུ་ཐུ་བུ་མདོ་ལུང་ཁེ་བུ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་གྱི་རྒྱུད་སྡེ་ག་གསུང་མ་དང་ནི་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་ཁུངས་གཏུགས་ནི་ཞུ་བ་ཨན་ཞུ་ལེ། འུ་ནུ་གི་ཝ་བརྟེན་གྱི་ཐུར་ནི་ཙི་ག་ཕན་ཐོགས་པའི་ག་རེ་བ་ཅ་ཕན་ཐོགས་ནི་ལ་ནེ་བ་ཨུ་ཐུ་ད་བུ་ཇ་གི་ཇི་གི་ཞུ་ཉན་ཁེ་བུ་ནི་ནེ་བ་ག་ཐུགས་ག་ཕན་མེ་དོ་ཆོ་ནི་ལ་ངེས་པར་དུ་ཇ་ག་ནི་ནི་ཝ་ད་ག་ཧང་ནང་མེ་ཁེ་ལེ་ནེ་བ་གི་ཝ་ད་ག་ནང་ག་ཁེན་མེ་གི་ལ། ཨུ་ཐུ་ཁེ་བུ་ནང་ཞུ་ཨན་ཞུ་ལེ། གལ་སྲིད་ནེ་བ་ཇི་ཞུ་ཉན་ཁེ་བུ་ཐུགས་ཀ་མ་བབ་པ་དོ་ཨ་ནི་ལ་ཨུ་ཐུ་ཁེ་བུ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ཇ་སབ་སི་ཀ་རའིབ་ད་ག་ནི་ཁེ་བུ་མ་ཨུ་ཐུ་ཁེ་བུ་རྩ་དང་པོ་ལས་ནང་མེ་མ་ཁེ་ལ་ཨན་ཞུ་ལེ། གལ་སྲིད་ནེ་བ་ཀ་ཐུགས་ཀ་བབ་པ་དོ་ཨ་ནི་ལ་ཨུ་ཐུ་ཁེ་བུ་ནང་ནི་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་ཤོ་ཞུ་ལེ། ཨོ་དེ་ག་ད་གི་ནི་ནེ་བ་ཀ་ཀུན་ཏུ་ག་བཅར་ནི་ཇི་གི་སེམས་ཁ་འདུག་ནེ་བ་ཀ་ཕན་ཐོགས་པའི་ག་བསམ་པ་བཟང་པོ་ཀུན་སློང་བཟང་པོ་གི་ནེ་བ་ཀ་ནི་ཀུན་ཏུ་ག་བཅར་ནི་ཞུ་ལེ་ཨན་ཞུ་ལེ། ལགས་སོ། གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ངན་སེམས་ཁན་པ་བུ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ལུས་ལ་ན་ཚ་མེད་པ་སེམས་ལ་སྡུག་བསྔལ་མེད་པ་བདེ་སྐྱིད་ག་གང་ག་གནས་པའི་གི་བཀྲ་ཤིས་ཡོང་བ་ཤོག།